Tuli, wonu lo mede tili, ma pololimowalo, adati lo Hulontalo, de mede tilantalo, manaho bunga-longalo, melo tanggudalalo, tawu biya gilalo, wawu tanggu-tanggulalo, du'a ma metalo, mbaya tadilawuwe, dila pojuhede puwe, alihu mopiyo monuwe, alihu dila tata tolu, de dila pojuta obu, alihu mopiyo mongulo, ito wonu batulo, totuwola modululo, sambe momarangulo, monto lintonga bohuliyo, sambe de pulitiyo, de pohutuyi lo tangguliyo, piduduto unteliyo. Alhamdulillah, tawu lambiya tete mongotiyamo mutu-mutu, ohihile u ma pohudu-hudu, mohudu-hudu tuwango baki, tonggu, kati, maharu, utiya u ma posalawati. Oyinta le tonggu, tonggu lo wunggumo, lopotuwawu dulungo, tuwoto u ma motihelumo, wolo-wolodu toyungo. Utiya ma diya tonggu, tonggu lo wunggumo, tuwoto u ma motihelumo, lopotuwawu dulungo, boli wolodu toyungo, amiyatiya ma tolimo, wolo hila molingo, wawu ma peyo ulimingo, to ta wajibu mololimo. Oluwo le kati, kati lo adati, lodingo wawu sarati, lowali paka-pakati, olanto jama'ati. Utiya le kati, kati lo adati, kati lo martabati, lodingo wawu sarati, bolo wali paka-pakati, olanto jama'ati, amiyatiya ma tolimo, wolo hila ilati. Otolu le maharu, dila olo tulayi to baki cemerlang, to tapahula sadangi, tuwangiyo minyawangi, o cipu sujada Qur'ani, wali-wali o berliyani. Muli maharu, makutu ma tilani, to baki malangi, tunuhiyo tapahula sadangi, tuwangiyo minyawangi, cipu sujada Qur'ani, wali o berliyani, amiyatiya ma matayi tolimo, wolo hila sanangi. Tapahula lo mari-mari, uwito turusi de kamari. Utiya ma'o luhuto, bohulo ila opo, tahuda lo mongotiyamo muto, adati molo tinuto. Utiya ma'o gambele, tuwoto u motomele, motomele to humbuwa, to talu liyamo puluwa. Utiya ma'o tembe, tembe dudulamango, tuwoto u molimamango, seporumasa motilango. Utiya ma'o taba'a, tuju poro duta'a, mohile mola ongala'a, podaha bolo motiti'uda'a. Tila'i lola'i ayi, to popoli moli lipu longohi tuwota, tila'i lola'i ayi, odelo mayi sipati, monika mongadati, lolumadu to nanati, popiyohe momontolu, toloiya mo'otolu, oliliyo montolu, lolumadu to patodu, tila'i lola'i ayi, langge pilomurutayi, uti langge lo'oto, ilipo opo-opoto, woluliyo molo'opo, woliliyo lumo'oto, ulitiyo tumula, bohuliyo pilotumula, lo sunnati lo Rasulullah, bele yimo'o jumula, niyati lo tumula, pilu toliya to duwolo. Adati lo lahuwa, tunuhiyo buwa-buwa, tane mota aturuwa, dila bolo pehehuwa, tane mota olo-olowala, mulo-mulo de kapala, dila lipata olo ta utoliya, longola hukuli bisala. Kita saksikan bersama penyerahan biaya pernikahan dan mahar kepada kedua orang tua tercinta dari calon mempelai.